Mejuah-juah man banta kerina, sikataken bujur man Tuhan, aminna pe i bas kecedan ate, i bas kelawesen orang tua kekelengenta. Kami keluarga besar Runggun Batam Kota bage me ning kami pertua, sebab kita sada keluarga aron i bas Tuhan. Kerina ngejapken i bas kecedan atendu. Enda nuduhkenca maka la kap kepeken kita empuna kegeluhen. Tapi sada si idah kami, kam adalah serayat Tuhan si luar biasa, pertua, Bapa Salsa Tarigan. Janah adi idah kami ndai gelar bolang enda emeritus nina, e maka tek kami gelar si merim enggo tadingkenna man bandu kerina keluarga Tarigan mergana. Jadi gegeh, jadi inget-ingeten man bandu. Uga gia cedana pusuhndu, ingetndu Dibata enggo engkawali bulang i bas kerina kegeluhenna dahinna, e lah pagi si ngapuli kam. E maka sada Runggun Batam Kota tentu erceda ate, kami pe secara pribadi, teman aronndu erceda ate i bas kelawesen bulang. Ribu pe tetap megegeh i bas Tuhan, kerina keluarga besar Tarigan mergana megegeh kam i bas Tuhan. Toto kami, pengapul si tuhu-tuhu tetap ibereken Tuhan man banta. Terpuji Tuhan. Bujur. Aminna iluh i bas matanta, tapi iberekenna denga kesempaten man banta guna ngadep-ngadep jenazah orang tuanta Tarigan Sibero mergana. Jadi ningen kami man bandu, kam senina kami ras turang kami lebe, Tarigan ras beru Tarigan, sebab enda persadan kalak Tarigan. Ningen kami sedekah enda lit Bapa. Tapi Bapa enggo lawes nadingken kita kerina. Kam kerina senina kami, turang kami, ndauh kerina arah kuta enda. Jadi arapen kami, ia la kam mbera hadir, tapi telponlah nande enda katawari kam sempat. Tapi ula katawari sempat, sempatkenlah waktundu katawari pe. Bage. Jadi alu bage, la kap nande melungun i bas penadingken Bapa. Bage pe man turang kami si ndeher ku jenda rusur dahindu nande enda, gelahna ia ibaratna lanai pe rumah Bapa tengah-tengah jabu malem akapna i bas ndalani kegeluhenna. E maka man bandu nande kami, beru Ribu, sabar kam nande, nen kempundu e, nen permenndu e, anakndu e, si ngkelengi kam, kerna kerajangen Bapa enggo dung tengah-tengah doni. Jadi, sekali nari kataken kami, sabar, tabah kam kerina keluarga itadingken Bapa enda. Jadi, i jenda agi kami, Bapa Tio, kerna adangen i bas persadan Tarigan, sekalenda endesken kami bas salamen kami kari ras kam, ula idahndu belin kitikna, tapi endam tandana kinirsadan i bas keluarga Tarigan Runggun GBKP Deli Tua. Jadi endam ngenca kata i bas kami arah persadan Tarigan mergana. Bujur. Sikataken bujur man Tuhan Dibatanta, si dem perkuah ras keleng ate, berekenna kam kerina keluarga Tarigan mergana, aminna iluh i bas mata, tetap kam sehat kerinana. Man kam kekelengen kami, Tarigan mergana, adina sirang ningen ras kekelengen, tentu memang sangat sakit, ya. Sakit, sedih kal siakap, sangat berduka. Enda ningen sirang lanai kita jumpa kecuali pagi ka kita ngadap ku Dibata. Tetapi lit kemalemen ate man bandu. Maka sieteh, maka arah kematen nge maka kita banci jumpa ras Dibata. Adi kubegi nderbih kerina ngerana i bas runggun gereja, baik pertua emeritus bage pe BPMR kerina, uga kerna kaka enda, ya, sangat luar biasa. Bangga kam sebagai anak-anak kerina, permen kami, bangga kam erkiteken kaka enda begitu sangat bas pelayan tengah gereja, bas masyarakat sangat terbangga. Dan satu, sieteh, adi kalak memang idilo Dibata, bagi kaka enda nderbih, la ndekah akapna mesui. Mate sanjende orang tua kami, bapa kami, reh nina abang Jakarta nari, uga kerna bapa matena, dek, mesui akapna, nina. Lang bang, la ia sakit. Tapi tisi kal ngenca sakit, i ja ia idilo Tuhan niku. La melala dosana kaka enda. Kam pe la susahina kerina, kaka enda pe idilo Dibata, la akapna ndekah mesui. Erkiteken la melala dosana, ban melala kal perbahanenna si mehuli man Tuhan. I bas si enda kam anak-anak kami permen kami kerina, kam kaka, tetaplah i bas si enda. Seh akapna mesui kam pe kerina anak-anak, la isusahina. Bage pe man bandu kam kaka ya, eda, eda kuningku, sehat-sehat kam eda. Nah, kam nari sekalak jadi panutan man anak-anak ras permen kami kerina. Enda sehat-sehat kam, man bandu kam kerina permen kami, erlumba-lumba kam engkelengi eda enda. Bagi kata sekarang lebe ndai, tetaplah telepon, jangan karena ada waktu. Peganci kam kerina engkelengi eda ndai. Selama enda dua ikelengindu sekalak enda, 100 persen eda enda ikelengi kena. Jadi man bandu kam kerina anak-anak, adina kaka enggo dung sekerajangenna, tek aku kam kerina ersada ukurndu kerina. Jadi bagi kai nina adina kerna kesedihen tetap nge sedih, lit tertulis bas 2 Petrus 5 ayat 10, "Ampekenlah kerina kearun atendu, maka Dibata tetap mperdiateken kam." Man bandu kam teman kami, ya, Runggun GBKP Deli Tua mengataken ikut turut berduka cita sedalam-dalamna man kam teman kami Rosbina, ya, Nande Putri, keluarga, bage pe sektor telu, bage pe kam Jepri Bapa Tio, sektor lima, enda kari ibereken kami kerna diakoni tanda kersadanta i bas tengah-tengah gerejata. Enda siti i bas kami, Runggun GBKP Deli Tua, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Tenda Dibata si pejumpaken kita kerina, kami anak kutandu ras kam, Bapa Putri, Nande Putri, gia erbage-bage tutur bas kami kerina anak kutandu, bage pe ras ku Tarigan mergana enda. E maka, i bas kerehen kami sekalenda, nterem nge situhuna kami reh bas anak kuta kami, anak kutanta. Bas bagenda, Bapa Putri, Nande Putri, bage pe ras Tarigan, ras sangkep nggeluh kerina. Kami pe ikut nge erceda ate i bas kelawesen senina kami. Bage pe impal beru Keliat, bage gia enggo perdalanen senina kami, ya, tetap sialoken alu pengendes man Tuhan. Jenari selaku kami bas anak kutandu kerina, selaku kam ka sebagai mimpin ka kepling i bas kutanta, bas lingkungan telu, enggo me ndai je kami kerina bas paksa enda, maka kai si ndekah enda pe idahikenndu i bas dahin-dahin kerna i bas kutanta, e pe tuhu-tuhu ngataken bujur kami man bandu, sebab tuhu-tuhu bas kejadian si bagenda, igejap kami kam pe labo ka erlatih-latih, maka kami pe usahaken kami nge ndai reh kerina. Jadi labo kami nggedang ngerana, nendulah bas kerehen kami enda, enda me sada pengapul akap kami man bandu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Nah. Perpulungen si ngkelengi Tuhan. Amina iluh i bas mata, kita tetap ngataken puji syukur man Tuhan, i bas pengarak-arakna kita kerina danci pulung i bas wari si sendah. Kam keluarga besar Tarigan, ras pe Keliat, kami pajek cinder ngerana i lebe-lebe enda, emkapken erkiteken wadah perkumpulan Juang Kencana. Para abang kami enda, kalawes nadingken kita merupaken si pe-95-ken. Jadi nderbih pe lit kalawes pe-96. Mungkin sangkai le salihken kalak-kalak enda, adi nderbih lawesna Pak Jalmon Barus. Kebetulan pagi acarana i Priaria. Emaka sendah kami ku jenda, emkapken erkiteken kelawesen teman kami. Jadi, i bas kesempatan enda kami ngataken duka cita man bandu kerina keluarga besar Tarigan ras pe Keliat. Ya, mari kita berdoa, gelah abang enda pe seh ku Dibata Bapa. Mari ikhlas, mari totoken. Jadi, kami anggota Juang Kencana sampai gundari dengan 50 kalak. Ya, adinen perkembangan situasi BKKB lanai merekrut pengurus baru. Ya, harapenna, ya, kerina Juken danca sehat-sehat, sehingga organisasi pe danca eksis. Jadi, la kami gedang ngerana, kata kuda kata tambahen. Ya, jenda tambahi kami sitik. I jenda kami i bas komunitas perkumpulan pensiunen BKKBN, mulai kin abang enda rebi dat berita kami, maka mis informasiken kami i bas grup WA. Jadi jenda enda hadir emkap Bapak Julius Terkemit, em sebagai ketua kami. Jadi kami sada jawaten ras abang enda puluhen tahun. Jadi ia leben pensiun, maka i jenda kami i bas gelar Perkumpulan Juang Kencana Kabupaten Deli Serdang, ngataken turut erceda ate i bas kelawesen Abang Tarigan mergana. Pesan kami pe man kam kerina keluarga, terlebih-lebih kakak, beru Keliat, maka sabar kam, Kak. Sebab Dibata nge kari mereken pengapul si tuhu-tuhu man banta kerina. Ning kami kata enda mbera-mbera jadi pengapul. Sabar kam kerina i bas kelawesen abang enda, Dibata si mere pengapul man bandu kerina. Ena ning kami, bujur ras mejuah-juah. Amin iluh gia bas mata, la erngadi-ngadi kita ngataken bujur man Dibata. Jadi man bandu kam senina Mamre kami, Bapak Tio, adina soal usaha ngingen untuk nambari orang tuanta enda, kami sendiri idah kami, piga kali jumpa ras Mamak Putri di rumah sakit. Ah, jadi enda idah kami nge kerna kekelengenndu, tapi uga ninta kerna kesah Dibata metehsa. Jadi erpengarapen kami bas Mamre Klasis Medan Delitua nari, tetap kam tabah ras ersada arihndu kerina. Bujur ras mejuah-juah. Perpulungen si mehamat, perpulungen si kelengi Tuhan. Amin iluh i bas mata, kita tetap i bas pengarak-ngarak Dibata. Pertama-tama lebe si nihamati kami, kam kerina keluarga Tarigan mergana, si sangana berduka i bas wari sendah. Kami arah Mamre Klasis Lubuk Pakam erkite-kiteken silih kami, Bapak Pangeran. Ia ketua Mamre Runggun Bangun Mulia. Jadi, i bas kerehen kami, Mamre Klasis Lubuk Pakam ngataken ikut erceda ate i bas kelawesen orang tua kekelengenta. Adi sidah kami orang tua enda pertua emeritus, jadi harapen kami man bandu kerina anak-anak, banci contohndu orang tuanta enda. Terlebih-lebih orang tuanta enda telu periode i bas kepala desa. Adi eteh kami perjuangenna luar biasa. Lang lo banci ia telu periode. Maka kami arah BP Mamre Klasis Lubuk Pakam ngatakenca persada-sada arihndu. Gelahna kai kari, kai si enggo ijuangken orang tuanta enda banci iusihndu kam kerina anak-anakna. Jadi lit denga idah kami nande kekelengen si man kelengen. E pe persada-sada arihndu, gelahna meriah akap orang tuanta i bas ndalani masa tuana, seh pe pagi Dibata ka kari nirangken kita. Jadi, endam kata kami arah BP Mamre Klasis Lubuk Pakam, kata kami enda kata tambahen tah lit denga teman kami si nambahisa.